Juthai, ang dini review khlaima, ang khlaiba masi video, gan ni bumu jakha, Hamjaoma. Hamjaoma khasaoma, yaophaladu ang dini, Dili ni basaiha. Hajaolakha jang muja. Bo gan khe rajabba Mark Elvin, ode music bo boning khlaiba. Khasaoma, yaophaladu ang dini, Dili ni basaiha, hajaolakha jang muja. Odehe bo gan ni lyrics jakha, Porita Langthasa. Saoha nangladu barsara dini, nini bumu jang. Actually, ebo gan first ade ani abi Porita Langthasa boni rajabma thihi. Kha lyrics bo boni ning, tune bo boni ning, odehe guide bo rikhado jing studio phaidada. 2006 last, yes, 2007 first brand hado. Ulba guide rikha. Yahona music bo compose khlaikha. Music compose khlaiba ni yahona jini abi bo gibin khusi ha busy jalanglakha. Ojada bo gan khe bo rajabphiya ha. Dukhu jaobani maithai gini yahona ang khe thiphinba. Newton, jing sgang ha music guide riyaba gan khela bedehe baodu. Hai angla bo gan khela blaolangla ha thi. Uli thikha go. Ode jadada bo music khe ang ani lugu Mark Elvin khobuna langkha. Kala boni voice a suit jaha thi. Ani abi Porita Langthasa thikha. Ai, ning gibin khe rajab rima nangya, bo khe rajab sori. Ojada go bo khe rajab sori kha, boni music khlaikha. Odehe female masi dongba, asim jik bo khe ang mithiya here, boni bumu khe mithiya ha. Khobumo bo rajabba. Uli khlaihi ebo project jaba. Papa ni pa ga re ga, sa sa re ga pa. Papa ni pa ga re ga, sa sa re sa ni sa ni da ni sa. Ebo video acting khlaiba Seri Langthasa, machi ode audition lahi Siddharth Sinha, thebo jing casting khlaida ode. Ani khasaoma, ani khasaoma, ning ning ani tiya sini, o ada. Location la Shillong a khlaiba. Thikhabo jing bo shooting khe complete khlaiphiya. Hadi haihi haihi, ojada jing phaila hao khali. Ode second part khe jing Guwahati a khlaidada stamba. Uli khlaidu 2 days ni shooting bo. Ani khabo, ani saomin habo, ning sini phailadu. Nisi ebo ani episode khe naida bede jajaokha, ane khnari, ode ang sgang ha bili khlai phalangba boni ang hamjaoma khasaoma nisi rajirao nisa mai hamsin hamjaokha. Ode ang dini bo thidu, nali bo thidu, nisi rajirao khe. Ani ebo review khe naiba ni yahona, nisi like, share, subscribe, ode last a bo bell button khe press khlaima dablao.